ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱥᱟᱨᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱡᱮᱞᱟ ᱢᱩᱨᱩᱫᱟᱹ ᱵᱞᱚᱠ ᱠᱷᱩᱱᱴᱟᱹᱯᱟᱞ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱮᱱᱫᱨᱤᱭᱚ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱵᱤᱥᱮᱥᱥᱚᱨ ᱴᱩᱰᱩ ᱫᱷᱩᱯ ᱫᱷᱩᱬᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮ ᱱᱟᱨᱠᱳᱞ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤ ᱥᱟᱹᱛ ᱞᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱛᱤᱵᱟᱫ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱠᱩᱥᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱵᱤᱥᱮᱥᱥᱚᱨ ᱴᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱪᱷᱩᱛᱟᱹ ᱞᱮᱱ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱮᱨᱣᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴᱟᱨ ᱥᱩᱵᱨᱚᱛᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ? ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱯᱚᱫ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱩᱥᱤᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨ ᱵᱟ ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱚᱨᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱵᱚᱱ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱡᱮᱢᱛᱤ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱮᱡᱚᱨ ᱵᱷᱩᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱝᱥᱳᱫᱷᱚᱱ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱱ, ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ? ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱱ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱫᱨᱤᱥᱴᱤ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚᱠᱚ ᱥᱮᱬᱟᱭᱟᱠᱚ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱵᱟᱹᱱᱤᱡᱽᱡᱚ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱯᱚᱛᱨᱚ ᱠᱚ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱷᱨᱳ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱤᱵᱷᱟᱜᱽ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, 20 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱯᱷᱤᱥᱚᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱚᱨᱚᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱩᱲᱤ ᱩᱲᱤ ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱛᱮ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚᱨᱮ, ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱫᱷᱚᱨᱚ, ᱪᱟᱥᱵᱟᱥ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱚ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱮᱡᱮᱱᱥᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱵᱷᱚᱞᱮᱱᱴᱤᱭᱟᱨ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱷᱨᱳ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱵᱚ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱴᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱮ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱚ ᱨᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱠᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱟᱞ ᱢᱟᱭᱞᱮᱡᱽ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱡᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱟᱥᱵᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱯᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱚᱦᱚᱡᱽ ᱨᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱚᱸ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱡᱮᱱᱥᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱨᱤᱵᱷᱤᱭᱩ ᱯᱤᱵᱷᱤᱭᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱵᱟᱨᱚᱢᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨᱚᱢᱵᱟᱨ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱮᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱮᱢᱛᱤ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱨᱳᱜᱽ ᱵᱮᱢᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱨᱳᱜᱽ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱲᱤ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱦᱚᱡᱽ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱚᱱᱠᱟ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱚᱵᱷᱭᱟᱥ ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱵ ᱞᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱠᱤ ᱯᱷᱮᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱮᱥ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ସାଗର ସାହିକୁ ଲାଇନ ଦିଅ, ଲାଇନ ଦିଅ, ଲାଇନ ଦିଅ। ସାଗର ସାହିକୁ ବିଦ୍ୟୁତ ଦିଅ, ବିଦ୍ୟୁତ ଦିଅ, ବିଦ୍ୟୁତ ଦିଅ। ସାଗର ସାହିକୁ ବିଦ୍ୟୁତ ଦିଅ, ବିଦ୍ୟୁତ ଦିଅ, ବିଦ୍ୟୁତ ଦିଅ। ଇନକିଲାବ ଜିନ୍ଦାବାଦ। ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱤᱡᱽᱞᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱠᱟᱨᱮᱱ ᱛᱟᱨ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱤᱡᱽᱞᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱡᱮᱞᱟ ᱠᱟᱯᱛᱤᱯᱟᱫᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱴᱷᱟᱠᱩᱨ ᱢᱩᱱᱰᱟᱹ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ 6 ᱴᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱛᱤᱠᱤᱱ 12 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱠᱟᱯᱛᱤᱯᱟᱫᱟ ᱟᱭᱥᱤ ᱥᱚᱧᱡᱚᱭ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ 3 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮ ᱵᱤᱡᱽᱞᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱮᱢᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱞᱟᱹᱣ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱜᱚᱫᱤᱥ ᱢᱩᱨᱢᱩᱣᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ᱾ ᱠᱚ ᱵᱟᱱᱳᱣᱟ, ᱯᱩᱠᱩᱨᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱱᱳᱣᱟ, ᱚᱱᱰᱚ ᱴᱤᱭᱩᱞ ᱠᱚ ᱵᱟᱱᱳᱣᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱚᱞᱮ ᱦᱩᱭᱨᱟᱱᱚ ᱛᱮᱱᱟ, ᱜᱤᱛᱤᱭᱚ ᱱᱩᱵᱮᱨ ᱞᱮ ᱜᱤᱛᱤ ᱛᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱞᱮ ᱦᱩᱡᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱯᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱟᱣᱨ ᱞᱮ ᱦᱚᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤ ᱛᱮᱝᱮ ᱛᱮ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱮᱠᱮᱱ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱵᱟ ᱥᱤᱠᱟᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱜᱮ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱮ ᱠᱟᱡᱤᱞᱤ ᱤᱞᱮᱠᱴᱨᱤ ᱚᱯᱷᱤᱥ? ᱤᱭᱟ, ᱠᱟᱡᱤᱞᱤ ᱛᱮᱞᱮ ᱵᱩᱴ ᱱᱮ ᱵᱩᱰ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱵᱩᱰ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩ ᱠᱟᱱ, ᱱᱮᱞᱮ ᱵᱩᱰ ᱠᱚ ᱟᱱᱴᱮᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱱᱟ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱮᱰᱮ᱾ ᱟᱠᱚ ᱜᱮ ᱮᱢᱟ ᱛᱩᱰᱮ᱾ ᱵᱩᱴ ᱵᱤᱴᱟᱞᱮᱱ ᱥᱟᱢᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱰᱚ ᱵᱤᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱠᱷᱩᱱᱴᱤᱭᱚ ᱵᱟᱱᱳᱣᱟ, ᱛᱟᱨᱚ ᱵᱟᱱᱳᱣᱟ, ᱮᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱞᱮ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱱᱟ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮ, ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱮ ᱫᱩᱵᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱱᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱮ, ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱠᱚᱜᱮ, ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱠᱚ, ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱚ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ? ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱥᱠᱩᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱞᱮ ᱢᱟᱥ ᱠᱟᱞᱮᱱᱟ? ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱩᱨᱠᱩᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ? ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ? ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱟᱥᱵᱟᱥ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣᱟ᱾ ᱡᱟ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱡᱩᱢᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱦᱱᱟᱹᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱥᱵᱟᱥ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱴᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱩᱲᱩ ᱪᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱛᱟᱨᱟ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱥ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱷᱚᱛᱤᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱥᱤ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱡᱮᱞᱟ ᱵᱚᱦᱚᱞᱫᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱳᱱᱟᱯᱳᱥ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱫᱚᱥᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱛᱟᱲ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱷᱩᱯᱟᱹᱲ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱛᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱞᱟᱛᱚᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱪᱟᱥᱵᱟᱥ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱵᱨᱚᱛᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩᱣᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱟᱢ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱳᱱᱟᱯᱳᱥ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱫᱷᱮᱨ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ 3 ᱫᱤᱱ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱞᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱮᱱᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱮᱱᱟᱞ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱮᱱᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱥᱟᱢᱵᱲᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱨ ᱩᱫᱷᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱪᱟᱥ ᱢᱟᱞᱮ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭ ᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱱᱩᱠᱥᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮ ᱤᱨ ᱵᱷᱤᱸᱫᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚᱵᱮᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱤᱞᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱨᱵᱟᱫᱽ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱟᱨᱫᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱮ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱧᱚᱜ ᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱥᱟᱦᱟᱡᱽᱡᱚ ᱮᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱞᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱮᱱᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱮᱱᱟᱞ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱵᱩᱱᱟ ᱛᱟᱢᱰᱤᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱨ ᱤᱧ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟᱯᱩᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱯᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱨ ᱵᱷᱤᱸᱫᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ, ᱠᱮᱱᱟᱞ ᱫᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱞᱮ, ᱚᱣᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱪᱮᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱞᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱢᱟ ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱟᱨ ᱚᱢᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱚᱲ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱮᱢᱟ ᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ? ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ? ᱮᱢᱟ ᱞᱮ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱩᱨᱩᱵᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱢᱟ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱮᱢᱚᱜ ᱢᱟᱭ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱥᱚᱱᱟᱯᱩᱥᱤ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱡᱚᱵᱮ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱢᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱵᱟᱞᱮ ᱟᱹᱫᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢᱜᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱟᱢᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱱᱤᱱ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱵᱮᱞ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱴᱤᱯᱟᱹᱣ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾